Azul imannayen-nneɣ iɛezzan, inelmaden d tnelmadin, azul. Didun aselmad Saɛid Alali g tinmel Idris amezwaru g tmehla n Rrbaṭ. Ḍfur-at didi tiremt-ad nna iqqen s tajerrumt g aswir wis kraḍ, tagzemt tis 7, tasugert asenzi iger n umuddu. Snat tuskiwin aɣ nna iqqan ad ɣif-sent nsawel ass-a. Yat tuskiwt tga maca, tuskiwt yaḍnin tga ḥma ad neɣd afad ad. Ayyuz. S snat da ḍfurent ad ssenziɣ. Ad ssenziɣ. Ayyuz. Ad nebdu dɣikkad s tuskiwt tamezwarut nna igan maca. Ad nẓer amedya-ad, ad nẓer tawinest-ad. Ira Masin ad irar tacama n uḍar. Ẓr-at didi, Masin ira ad irar tacama n uḍar. Maca tella tɣawsa nna yennan ad t-yaǧǧ ur inni ad irar tacama n uḍar. Nsers tamatart-as, maca. Taɣawsa-ad ur inni ad t-yaǧǧ ad irar tacama n uḍar iga-tt da ikkat unẓar. Masin ur inni ad irar tacama n uḍar acku da ikkat unẓar. Nẓer wad igan tawellaft iqqen s anẓar. Wad anẓar. Maca, tuskiwt-ad nettat ay d aɣ-yuǧǧan ad nermes id tawinest nna iqqan ad d-iddu daras tga yat tɣawsa ur ittaǧǧan ad tejru tɣawsa tamezwarut nna xef nsawel deg uzgen n twinest merra. Ayyuz merra inelmaden, ad tilim tremsem tuskiwt-ad. Ad nraḥ dɣikkad ɣer tuskiwt yaḍnin igan afad ad neɣd ḥma ad. Gant zund zund, aynnaɣ nnik nesmun g yat tuskiwt. Ḍfur-at didi amedya-ad. Terẓem Tifawt taranẓar. Ad nẓer Tifawt terẓem taranẓar. Taranẓar, ha tin, ta ay gan taranẓar. Maɣ annik terẓem Tifawt taranẓar? Ayyuz, ad as-ngi nekkni da afad ad ur tebzeg s unẓar. Ayyuz, afad ad ur tebzeg s unẓar. Afad ad ur tebzeg s unẓar. Ayyuz. Maɣ annik terẓem Tifawt taranẓar? Terẓem-tt afad ad ur tebzeg s unẓar. Nenna is afad ad iga zund ḥma ad. Ad nsers yan umedya nna iqqen s ḥma ad. Da tessa Tifawt akeffay. Da tessa Tifawt akeffay. Nẓer Tifawt. Nẓer akeffay. Ayyuz. Maɣ annik da tessa Tifawt akeffay? Da tessa Tifawt akeffay ḥma ad, ḥma ad temɣar zik. Ad temɣar zik. Annay-at didi, ad temɣar zik mek da tessa akeffay. Ayyuz, awd kunni ay inelmaden-inu iɛezzan, ssayat akeffay ḥma ad temɣarem zik. Ayyuz merra inelmaden-inu iɛezzan, ad tilim tremsem qaḥ tuskiwin-ad nna yellan g temsirt-ad. Dɣi ad nraḥ ɣer yat tefrekt yaḍnin g temsirt-nneɣ nna iqqen s iluɣma. Alaɣmu ɣer-neɣ iqqen s: ad zdiɣ tiwinas s... Ad tent-zdiɣ s wawal maca neɣd afad ad, neɣd ḥma ad. Ayyuz. Yallah, ḍfur-at didi tiwinas. Ira Yidir ad iɣer aḍris. Ira Yidir ad iɣer aḍris. Tamrarut. Ur issin isekkilen. Ur issin isekkilen. Tawinest tis snat. Nekk ttmudduɣ kigan. Nekk ttmudduɣ kigan. Tamrarut. Ssneɣ tamurt inu. Ssneɣ tamurt inu. Ad nẓer ma nesɣun, inna inger uzgen amezwaru n twinest d uzgen wis sin. Ḥma ad naf tamrarut tamdadt. Tawinest tis kraḍt. Da qqareɣ timsirin inu. Da qqareɣ timsirin inu. Tamrarut. Gɣ anelmad imursen. Gɣ anelmad imursen. Tawinest tis kkuẓt. Da ttiriɣ tazzla. Da ttiriɣ tazzla. Tamrarut. Ur da ttiriɣ tacamma n uḍar. Ur da ttiriɣ tacamma n uḍar. Gat, sbeddat ay inelmaden inu avidyu ad, ar teskrem timrarutin nnun i twinas ad qaḥ. Ayyuz merra ay inelmaden inu, dɣikad ad nesker azray xef twinas ad. Ira Yidir ad iɣer aḍris. Ur issin isekkilen. Snat twinas ad ad asent-neg tamrarut maca, acku tumayin-nsent ur gint zund zund. Tumayin-nsent xalafent. Nekk ttmudduɣ kigan. Ssneɣ tamurt inu. Nesres dɣi asqsi, maɣ anida ttmudduɣ kigan? Ayyuz, afad ad ssneɣ tamurt inu. Ayyuz. Ad nẓer tawinest tis kraḍt. Da qqareɣ timsirin inu. Maɣ anida qqareɣ timsirin inu? Da qqareɣ timsirin inu ḥma ad gɣ anelmad imursen. Ad gɣ anelmad imursen g tinml inu nɣd g tdala inu. Ayyuz. Da ttiriɣ tazzla. Ur da ttiriɣ tacamma n uḍar. Ɣer-nneɣ diɣ da snat twinas imxalafen. Ta tamezwarut d tis snat. Da ad asent-neg diɣ tamrarut maca. Da ttiriɣ tazzla, maca ur da ttiriɣ tacamma n uḍar. Ayyuz merra inelmaden inu iɛezzan, imennayen-nneɣ iɛezzan, ad tettreɣ tilim tremsem qaḥ tamsirt ad s tuskiwin-nnes d iluɣma-nnes. Ad tettreɣ annaẓ iɣudan d tanmmirt nnun xef usfeld.